Кхо стаг вийна Нохчийчохь ТӀехьа-Мартан кӀоштахь ГӀалгӀайчоьнан дозанца. «Силовики» цӀе йолчу телеграм-канало бинчу хаамца, Росгвардин эскархоша герз диттина вийнарг ву ГӀебартойн-Балкхаройчуьра Хаджиев Анатолий а, ГӀалгӀайчуьра Алироев Мовсар а, Ханты-Мансийскера Кочкаров Османджон а. Цу нахехь герз хилла я ца хилла дуьйцуш дац, шайна юкъахь дакъа дац аьлла хаам бина ницкъаллин структурийн белхалоша. Нохчийчохь бехктакхаман гӀуллакх долийна 7 шо долу кӀант вийначу стагана дуьхьал. Бохам хиллера Нажи-Юьртарчу Бен-Веданахь. Цигахь 26 шо долчу меттигерчу вахархочо шозза урс тоьхнера кӀантана. Прокуратуро бинчу талламца гучудаьлларг ду зуламхочо жимачу кӀантана тӀелатар дина хилар, цуьнан дега цабезам хилар бахьана долуш. Оьрсийчоьнан тӀеман министралло Израиль бехке йина дуьненаюкъара хӀорда тӀехула доьду шайн тӀеман кема чудаийтарна. Цу тӀехь хилла 15 эскархо велла. ТӀеман министраллин векало, инарло Конашенков Игорь дӀахьедар дина, хилларг Израилан пилоташа леррина йина провокаци ю аьлла. Оьрсийчоьнан Ил-20 олу кема ракета а тоьхна чудаийтина Шеман тӀеман хӀаваан ницкъаша. Иза хилла Израилан авиацино Латакия провинцехь тохарш дарна дуьхьало еш. Японера миллиардер Маэдзава Юсаку хир ву SpaceX ракетан тӀехь баттана го тосур болу хьалхара турист. Цунах лаьцна Твиттерехь хаам бина цу космосан компанино. Маэдзава космосе гӀур ву 2023-чу шарахь. Цхьана кӀиранах хир йолчу экспедицехь иза, цо кхайкхина волу масийтта стаг тӀехь волу ракета, баттана улле гӀур ю 200 гергга километр. Цул тӀаьхьа юхадирзина космосан кема охьахуур ду лаьтта тӀе. Космос талларан исторехь 24 стаг хилла баттана тӀехь. 1972-чу шарахь «Аполло-17» миссин астронавташ хиллачул тӀаьхьа цу тӀехь хилла вац цхьа стаг.